อัมพัฏฐสูตรผูกตี้ 4 ทีฆนิกาย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธะโว ฟังราสัปปุริสะตังหลาย ต้านได้สดับฮับฟังพระธรรมเตสนา อัมพัฏฐสูตรมาตั้งแต่เก๊า อันพระพุทธเจ้าหากเตสนาสำแดงยังวิชชาและ จรณะสัมปาติ หื้ออัมพัฏฐะมานาวา ฟังโดยวิถาละในดังกล่าวมาแล้ว บัดนี้พระพุทธเจ้าจักสำแดงยังอันเสื่อมถอยลงแห่งวิชชาสัมปาติ และจรณะสัมปาติ ดังได้กล่าวต่อไปไปหน้านี้แล อัมพัฏฐะ ดูกะละอัมพัฏฐัง อันว่าคุณอันสูงสุดแห่งวิชชาสัมปาติ และจรณะสัมปาติ ตามตี้ได้สำแดงมานี้ มีตางจักเสื่อมถอยลง มีอยู่สี่ประ ก๋าน อันใดเป๋นตางเสื่อมถอยลงสี่ประก๋านนั้นจา ดูกะละอัมพัฏฐัง สมณะพราหมณ์ลางคนในโลกนี้ เมื่อยังบ่เข้าเถิงวิชชาสัมปาติ และจรณะสัมปา ติ อันเป๋นคุณยิ่งยวดนี้ ก็หาบบริขารแห่งตาปัสสะเข้าไปสู่ดาวป่า โดยอันตั้งใจ๋ไว้ว่าจักบริโภคหน่วยไม้ตี้หล่นลงดิน ว่าอั้นจะแล สมณะพราหมณ์นั้น ได้จื้อว่าเป๋นผู้บำเริญต้านตี้ล้วนถ้วนโดยวิชชาและจรณะแต๊ อันนี้เป๋นหนตางเสื่อมถอยลงข้อตี้นึ่งแล สมณะพราหมณ์ลางคนในโลกนี้เมื่อยังบ่เข้าเถิงวิชชา สัมปาติ จรณะสัมปาติ เป๋นคุณยิ่งยวดนี้แล บ่อาจจักหาหน่วยไม้ตี้หล่นลงดินบริโภคได้ ก็กำเอาเสียมเอาข้าเจ้าเข้าไปสู่ดาวป่า โดยตั้งใจ๋ไว้ว่าจักบริ โภคเง้าไม้ รากไม้ และลูกไม้ ว่าอั้นจะแล สมณะพราหมณ์นั้นได้จื้อว่าเป๋นผู้บำเริญต้านตี้ล้วนถ้วนโดยวิชชาและจรณะแต๊แล อันนี้เป๋นหนตางเสื่อมข้อตี้สองแล สมณะพราหมณ์ลางคนในโลกนี้เมื่อยังบ่เข้าเถิงวิชชาสัมปาติ จรณะสัมปาติ อันเป๋นคุณอันยิ่งยวดนี้ บ่อาจจักหาลูกไม้ตี้หล่นมาบริโภคได้ บ่อาจจักเอาเง้าไม้ รากไม้ ลูกไม้ บริโภคได้ จึงสร้างเฮือนไฟไว้ตี้ใก้บ้านก็ดี นิคมก็ดีแล้วอยู่บำเริญไฟ สมณะพราหมณ์นั้นได้จื้อว่าเป๋นผู้บำเริญต้านผู้ล้วนถ้วนโดยวิชชาและจรณะแต๊แล อันนี้เป๋นหนตางเสื่อมถอยลงข้อตี้สามแล สมณะพราหมณ์ลางคนในโลกนี้เมื่อยังบ่เข้าเถิงวิชชาสัมปาติ จรณะสัมปาติ อันเป๋นคุณอันยิ่งยวดนี้ บ่อาจจักหา ลูกไม้ตี้หล่นแล้วบริโภคได้ก็ดี บ่อาจจักหาเง้าไม้ รากไม้ และลูกไม้ บริโภคได้ และบ่อาจบำเริญไฟได้ จึงสร้างเฮือนมีประตู๋สี่ด้านไว้หนตางใหญ่สี่แพร่ง แล้วก็ พำนักอาศัยอยู่โดยตั้งใจ๋ว่า ปุคคละผู้ใดมาแต่ติสะตังสี่นี้ จักเป๋นสมณะก็ดี จักเป๋นพราหมณ์ก็ดี เฮาจักปู๋จาต้านผู้นั้นต๋ามสมรรถะก๋ำลังแห่งเฮา สมณ พราหมณ์นั้น ได้จื้อว่าเป๋นผู้บำเรอต้านผู้ถ้วนถ้วนโดยวิชชาและจรณะแต๊ อันนี้เป๋นหนตางเสื่อมถอยลงข้อตี้สี่แล ดูราอาปัฏฐะ อันว่าหนตางเสื่อมถอยลงแห่งเวชชา สัมปาทิ จรณะสัมปาทิ อันเป๋นกุณอันยิ่งยวดมีอยู่สี่ประก๋าน เป๋นดั่งได้สำแดงมาโดยประก๋านดั่งนี้แล ดูราอาปัฏฐะ ต้านถ้าหมวดในเนื้อความข้อใดเป๋นสันใด ต้านนักข้อความนั้นเป๋นสันใด ตั๋วของต้านกำอาจ๋ารย์ของต้านย่อมปรากฏในเวชชาสัมปาทิและจรณะสัมปาทิ อันเป๋นกุณอันยิ่งยวดนี้พ่อง ฮู้ว่าบ่มีนั้นจา อาปัฏฐะมานวะไว้ว่า ข้อนี้บ่มีจาแล ข้ากับอาจาริยะของข้าเป๋นสันใด เวชชาจรณะสัมปาทิแล อันเป๋นกุณยิ่งยวดเป๋นสันใด ข้ากับอาจาริยะของข้ายังอยู่ในตี้ไก๋จากเวชชาและสัมปาทิ อันเป๋นกุณอันยิ่งยวดนี้แถม บ่ใจ้ของใก้จาแล พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ดูราอาปัฏฐะ ต้านกำอาจาริยะของต้าน เมื่อยังบ่เข้าเถิงเวชชาสัมปาทิและจรณะสัมปาทิ อันเป๋นกุณอันยิ่งยวดนี้แล้ว ได้หับบ ริขารแห่งตาปัสสาเข้าไปสู่ดาวป่า โดยตั้งใจ๋ว่าจักบริโภคลูกไม้ตี้หล่นแล้ว มีฮู้ว่าบ่มีนั้นจาเล่อ อาปัฏฐะมานวะไว้ว่า บ่มีแต๊แล พระปุทธเจ้า กล่าวว่า ต้านกำอาจาริยะของต้าน เมื่อยังบ่เข้าเถิงเวชชาสัมปาทิ จรณะสัมปาทิ อันเป๋นกุณอันยิ่งยวดนี้ ก็บ่อาจสมรรถะจักหาลูกไม้ตี้หล่นแล้วมาบริโภคได้ จึงกำเสียมและกระเช้าเข้าไปสู่ดาวป่า ตั้งใจ๋ว่าจักบริโภคเง้าไม้ ฮากไม้ ลูกไม้ ยังมีฮู้ว่าบ่มีนั้นจา อาปัฏฐะมานวะไว้ว่า บ่มีแต๊แล พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ดู ราอาปัฏฐะ ต้านกำอาจ๋ารย์ของต้าน เมื่อยังบ่เข้าเถิงเวชชาสัมปาทิ จรณะสัมปาทิ อันเป๋นกุณอันยิ่งยวดนี้ บ่อาจสมรรถะเปื้อจักหาลูกไม้หื้อหล่นแล้วมากิ๋นได้ และบ่อาจส มรรถะจักหาเง้ามัน ฮากไม้ ลูกไม้ มาบริโภคได้ จึงสร้างแต่งแป๋งยังเฮือนไปไว้ในตี้ไก๋บ้าน หรือว่านิคมมา แล้วบำเรอไป มีพ่องฮู้ว่าบ่มีนั้นจา อาปัฏฐะมา นวะไว้ว่า บ่มีสักเตื้อแลว่าอั้น พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ดูราอาปัฏฐะ ตั๋วต้านกำอาจ๋ารย์แห่งต้าน เมื่อยังบ่เข้าเถิงเวชชาสัมปาทิ จรณะสัมปาทิ อันเป๋นกุณอันยิ่งยวดนี้ บ่อาจเปื้อจักหาลูกไม้ ตี้หล่นแล้วมากิ๋นได้ บ่อาจเปื้อจักหาเง้าไม้ หัวไม้ ลูกไม้ เปื้อเอามาบริโภคได้ และบ่อาจเปื้อจักบำเรอไปได้ จึงสร้างเฮือนมีประตู๋สี่ด้านไว้ตี้หนตางคอยกั๋นแล้ว ไปอาศัยอยู่ในเฮือนนั้น อันโดยตั้งใจ๋ในใจ๋ว่า ผู้ใดก็ดี อันแต่ติสะตังสี่ จักเป๋นสลมก็ดี จักเป๋นสมณพราหมณ์ก็ดี เฮาจักปู๋จาปุคคละผู้นั้นต๋ามสติก๋ำลังว่าอั้นแล แม่นตี้ว่านี้มี ฮู้ว่าบ่มีนั้นจา อัมพัฏฐมาณวะไหว้ว่า แม่นดังตี้ว่ามานี้ก็บ่มีแต๊แลว่าอั้น พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ดูกรา อัมพัฏฐะ ต้านกับอาจ๋ารย์แห่งต้านเป๋นผู้เสื่อมถอยจากวิชชาสัมป ติ จรณะสัมปติ อันเป๋นกุณอันยิ่งยศนี้แล ก็เสียจากอันเสื่อมถอยยังวิชชาสัมปติ จรณะสัมปติ อันเป๋นกุณอันยิ่งยศสี่ประก๋านนี้ตวยจันแล ดูก รา อัมพัฏฐะ อันว่าสาพราหมณะโปกขรสาติ พราหมณ์ผู้เป๋นอาจ๋ารย์แห่งต้านได้กล่าวว่า สมณะหัวโล้นลางหมู่อันเป๋นเจื้อสายกหปติ กัณหาจนโคตร เกิดแต่ตี๋นแห่งเต๊ามหาพรหม บ่มีป โยจนะอันใดแก่หมู่พราหมณ์ผู้จบไตรเพทจักอู้จ๋าดังนี้ แม่นตั้งแต่เสื่อมถอยแห่งต๋นก็บ่ได้บำเพ็งสันนี้ ดูกรา อัมพัฏฐะ ความผิดแห่งโปกขรสาติพราหมณ์ผู้เป๋นอาจ๋ารย์แห่งต้านนี้มีเต้าใด จา หลวงสูตรว่า โปกขรสาติพราหมณ์ได้เสวยเมืองอันพญาปเสนทิโกศละมอบปันหื้อ พญาก็ยังบ่ปันกาละโอกาสหื้อได้เข้าเฝ้ากับในตี้ใก้อาสนะ เมื่อจักปรึกษา จ๋าเสียงก็ปรึกษาตี้นอกผ้ากั้ง เป๋นโดยเหตุสันใดจาจึงบ่หื้อเข้าเฝ้าใก้ในตี้ใก้อาสนะแก่พราหมณะผู้ได้ละภิกขาหารอันจอบธรรมอันพญาหากหื้อหากปันนั้นจา ดูกรา อัมพัฏฐะ ความผิดของพราหมณ์โปกขรสาติผู้เป๋นอาจ๋ารย์นี้มีเต้าใด ต้านเข้าใจ๋ในอัตถะนั้นเป๋นสันใด พญาปเสนทิโกศละขี่จ๊างก็ดี นั่งบนรถก็ดี แลปรึกษาราชกิจจะกับเสนาผู้ใหญ่ ก็ดี กับราชวงศาก็ดี แล้วก็ไปนั่งอยู่ในตี้แห่งนึ่งนั้นแล ลุนหลังแต่นั้นคนจั้นสูทก็ดี ข้าแห่งสูทก็ดี มานั่งอยู่แตนตี้เก่านั้นแล้วกล่าวว่า พญาปเสนทิโกศละได้ว่าเจื้อนี้แล มาตรามันว่ากล่าวได้เหมือนพญาตี้ได้ปรึกษาแล้วนั้น คนตังหลายจักกล่าวมันเป๋นพญา ว่ามันเป๋นเสนาผู้ใหญ่จักได้บ่ได้นั้นจา อัมพัฏฐมาณวะไหว้พระปุทธ เจ้าว่า ข้อนี้มาว่าตี้นี้เตียนย่อมบ่เป๋นไปได้จา แลพระปุทธเจ้ากล่าวว่า ดูกรา อัมพัฏฐะ แม่นต๋นแห่งต้านก็เป๋นเจื้อนั้น บุพพาจ๋ารย์รสีแห่งหมู่พราหมณ์ตังหลาย คือรสีอัฏฐกะก็ดี รสีวามกะก็ดี รสีเวสสามิตรก็ดี รสียามาตะกิก็ดี รสีอังคีรสะก็ดี รสีภารทวาชะก็ดี รสีวาเสฏฐะก็ดี รสีกัสสปะก็ดี รสีภัคคุก็ดี อันเป๋นผู้แต่งมนต์สอนมนต์ ในปัจจุบันนี้หมู่พราหมณ์ตังหลายก็ขับต๋ามไปว่าต๋ามยังบทมนต์ของเก่านี้ อันต้านได้ขับมาแล้ว ได้กล่าวไว้ ได้ทำหมวดรวมกั๋นไว้แล้ว ได้กล่าวถูกต้องแล้ว ได้บอกถูกต้องแล้ว ต๋า มตี้รสีได้กล่าวไว้แล้ว ใส่ใจ๋ว่าต๋นกูกับอาจ๋ารย์แห่งกูเฮียนมนต์แห่งต้านรสีฝูงนั้น ว่าอั้นต้านจักเป๋นรสี ฮู้ว่าปฏิบัติเปื้อหื้อเป๋นรสีได้สันนี้ อันนี้ก็บ่ใจ้ ฐานะตี้เป๋นไปได้ ดูกรา อัมพัฏฐะ ต้านได้ยินได้ฟังพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าเป๋นอาจ๋ารย์แลอาจ๋ารย์แห่งอาจ๋ารย์เล่ากั๋นมาจาได้ รสีตังหลายผู้เป๋นบุพพาจ๋ารย์ของพราหมณ์ฝูงนั้น อันเป๋นผู้ผูกมนต์บอกมนต์ แลใน ปัจจุบันนะตังวันนี้ และหมู่พราหมณ์ตังหลายก็กล่าวต๋ามกำต๋ามยังมนต์อันนั้นเป๋นของเก่าแก่นี้ อันต้านได้ขับแล้วบอกแล้วถามอดไว้แล้ว ผู้ใดถูกต้องบอกได้ถูกต๋ามตี้เปื้อนได้กล่าวไว้ บอกไว้ ฤๅษีฝูงอันนั้นตี้อาบน้ำลูบไล้ต๋าตั๋วโดยล้วนทั่วหน้า ตัดผมแห่งหนวดและสุบสวมคาปวงดอกไม้ประดับโดยเครื่องอาภรณา นุ่งขาวห่มขาว บริปุณณะโดยปี ติ บำเริญอยู่โดยก๋ามคุณตังห้าประก๋าน เหมือนดังต้านกับอาจ๋ารย์ต้านในปัจจุบันนี้ฮู้ว่าบ่มีนั้นจา อาปาทะมานะวะไหว้ว่าบ่มีเหมือนแต๊แล พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ดูกราอาปาทะ ฤๅษีฝูงนั้นบวรพกเข้าสาลีตี้จ้อมก๋าซ้อมกากอันโจ๋รหมดแล้ว มีแก๋งและกับนาหลายประก๋าน เหมือนดังต้านแลอาจ๋ารย์แห่งต้านในกาละบัดนี้บ่จา อาปาทะมานะวะไหว้ว่าบ่มีเหมือนแต๊แล พระปุทธเจ้า กล่าวว่า ฤๅษีฝูงนั้นบำเริญอยู่โดยหมู่นางอิฏฐินารีผู้มีร่างน้อยแอวบาง เหมือนต้านกับอาจ๋ารย์แห่งต้านในกาละบัดนี้บ่จา อาปาทะมานะวะไหว้ว่าบ่มีเหมือนแต๊แล พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ฤๅษีฝูงนั้นใจ๊รถลากซอนโดยม้าหางตัดตังแตงด้วยดอนและดำยาว เหมือนต้านกับอาจ๋ารย์แห่งต้านในกาละบัดนี้บ่จา อาปาทะมานะวะไหว้ว่าบ่มีเหมือนแต๊แล พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ฤๅษีฝูงนั้นใจ๊หมู่คนจายขัดดาบหื้อรักษาเมฆเวียงตี้มีคือล้อมรอบลงแจ้สลักไว้ เหมือนต้านกับอาจ๋ารย์แห่งต้านในกาละบัดนี้บ่จา อาปาทะมานะวะไหว้ว่าบ่มีแต๊ แล พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ต้านกับอาจ๋ารย์แห่งต้านบ่ได้เป๋นฤๅษีและบ่ปฏิบัติหื้อเป๋นฤๅษีแล ดูกราอาปาทะ ปุคคละผู้ใดมีกำสลังสังก๋าในต ถาคตะ ปุคคละผู้นั้นจุ่งถามตถาคตะ จุ่งแต่งปัญหาถามตถาคตะเตอะ ตถาคตะจักวิจัจจาระแก้ไขหื้อเป่งแจ้งเสี้ยงกำสลังสังก๋าแต๊จะแล อัตถะโข ภะคะวา วิหารา นิกขัมมะ จังกะมัง สมุลาสิ อัตถะโข ภะคะวา ในกาละนั้นพระปุทธเจ้าออกจากวิหารเตียวจมคมอยู่ แม่นว่าอาปาทะมานะวะก็ออกมาจากวิหารแล้วเตียวจมคมอยู่ ในขณะเมื่ออาปาทะมานะวะ เตียวจมอาจอมหลังพระปุทธเจ้าอยู่นั้น ก็ได้พิจารณาดูยังมหาปุริสลักขณะ 32 ประก๋าน มีในก๋ายตั๋วต๋นแห่งพระปุทธเจ้า เล็งหันมหาปุริสลัก ขณะเป๋นอันมาก ตระเวนไว้แต่สองประก๋าน คือผ้าอุณหะอันเล้นอยู่ในฝักประก๋านนึ่ง กับผ้าจิ๋วหาอันใหญ่ประก๋านนึ่ง จึงยังสลังสังก๋าใจ๋อยู่ บ่เกิดศรัทธาปาศตะเตื้อ ในขณะบัดนั้นพระปุทธ เจ้าจึงคะเนงใจ๋ว่า อาปาทะมานะวะนี้หันมหาปุริสลักขณะของพระตถาคตะส่วนใหญ่แล้ว ตระเวนไว้แต่สองประก๋าน คือกุณหะอันเล้นอยู่ในฝักกับจิ๋วหาอันใหญ่ จึงสลังสังก๋าใจ๋อยู่ บ่เกิดศรัทธาปาศตะเตื้อ ในกาละอันฉับพลันนั้นพระปุทธเจ้าจึงบันดาลอิทธาภิสังขาร คืออาปาทะมานะวะได้หันยังกุณหะอันเล้นอยู่ใน ฟักและแมบลิ้นสอดเข้าหูตังสอง กำปิ้งไปมาแล้วสอดเข้าหูตังสอง กำปิ้งไปมาแล้วสอดเข้าในหูดังตังสอง กำปิ้งไปมาเอาลิ้นปิดหน้าผาก ลำดับนั้นม หาอาปาทะมานวะกึ๊ดว่า พระสมณโคตมะประกอบโดยมหาปุริสลักขณะ 32 ประก๋านล้วนถ้วนแต๊ดีหลี แล้วก็จึงกราบอำลาโดยกำว่า ภันเต ข้าแด่พระโคตมะ ข้าก็ขออำลาไปในกาละบัดนี้ เพื่อว่ามีกิจจะธุระอันมากว่าอั้นหั้นแล พระปุทธเจ้ากล่าวว่า ดูกราอาปาทะ บัดนี้เป๋นกาละเวลาอันเปิงควรแล้ว และอาปาทะมาน วะก็เคินขี่รถม้าแล้วออกไปอั้นแล เตนะโขปนะสมะเย ในสมัยกาละนั้น ส่วนอันว่าปุคคลาสาธิพราหมณ์ ก็ออกมาดั้งกองทัพพร้อมกำโดยปริวารแห่งตนใน อารามแห่งตนหั้นแล ส่วนอันว่าอาปาทะมานวะก็ขับรถไปสู่อารามแห่งตนจนสุดหนตางอันรถจักแล่นไปได้แล้ว ก็ลงจากรถแล้วเข้าไปหาปุคคลาสาธิพราหมณ์ พนมมือไหว้แล้วก็นั่งอยู่ตี้ควรแก่ตนฝ่ายนึ่ ง ปุคคลาสาธิพราหมณ์ถามว่า ดูกราอาปาทะ ต้านได้ไปหันพระโคตมะต๋นนั้นแล้ว กาว่าอั้น เมื่อนั้นอาปาทะมานวะตอบว่า ข้าได้ไปหันมาแล้วว่าอั้น ปุคคลาสา ธิพราหมณ์ก็ถามว่า กิตติสัทโธ อันว่าเสียงเล่าลือในกิตติคุณแห่งพระโคตมะต๋นนั้นตี้แผ่ทั่วไปนั้นมีแต๊ต๋ามนั้น ฮู้ว่าเป๋นเจื้อนั้นอันจัง พระโคตมะ ต้านลงคุณธรรมตี้กำเล่าลือนั้นแต๊กาบ่แต๊นั้นจา อาปาทะมานวะกาว่ามีแต๊ต๋ามนั้น บ่แผ่เป๋นอื่นแล พระโคตมะประกอบไปโดยมหาปุริสลักขณะล้วนถ้วน 32 ประก๋าน บ่วิดบ่จวดสักอันแล ปุคคลาสาธิพราหมณ์ถามต่อไปว่า เจ้าได้อู้ได้ฟู่เรื่องอะสังกำโดยพระโคตมะนั้นบ่จา อาปาทะมานวะกาว่า ได้อู้ฟู่กำโดยพระโคตมะแต๊แล ปุคคลาสาธิพราหมณ์ถามว่า ได้อู้ฟู่เรื่องอันใด จัง อัตถะโข อาปาโทมนาโว ในขณะนั้นอาปาทะมานวะก็ได้เล่าเรื่องตี้ตนได้อู้ได้ฟู่กับพระปุทธเจ้า หื้อปุคคลาสาธิพราหมณ์ได้ยินได้ฟังจุประก๋านอั้นแล เมื่อจบลงแล้ว ปุคคลาสาธิพราหมณ์ก็กล่าวว่า อโห เจ้าผู้เป๋นปัณฑิตะแห่งเฮา อโห เจ้าผู้เป๋นปาหุสุตแห่งเฮา อโห เจ้าผู้จุเปตตังสาม กิละดังได้ยินมา คนเฮาเมื่อต๋ายไป แล้ว ผู้ตี้จักเข้าเถิงอบายคือทุกขาติวินิบาตนรกนั้น ก็เปื้อต้านปฏิบัติผโยจนะเจื้อนี้ เจ้าได้ว่าแดกดันพระโคตมะอย่างนี้ พระโคตมะป้อยว่ายกเอาหมู่เฮาขึ้นตั๋วแลเปียบเตียมเจื้อนี้ อโห เจ้าผู้เป๋นปัณฑิตะแห่งเฮา อโห เจ้าผู้เป๋นปาหุสุตแห่งเฮา อโห เจ้าผู้จุเปตตังสามแห่งเฮา กิละดังได้ยินมา ผู้ปฏิบัติผโยจนะนี้เป๋นผู้เข้าเถิงทุกขาติวินิบาตนรกเสีย ย้อนต้านเป๋นผู้ป ฏิบัติผโยจนะเจื้อนี้ว่าอั้นแล ปุคคลาสาธิพราหมณ์ก็มีกำเคืองเคียดมากนัก ก็เอาตี๋นตั้งอาปาทะมานวะหื้อเต๊าลงแล้ว มีใจ๋ใค่ไปหาพระปุทธเจ้าในกาละบัดนั้นสิ่งเดียว แต่หมู่พราหมณ์ตังหลายห้ามว่า วันนี้ล่วงเว ลาตี้จักไปเฝ้าพระสมณะโคตมะเสียแล้ว เอาไว้วันพูกนี้ก้อยไปเต๊อะ ว่าอั้นหั้นแล อถโข พราหมโณ โปกขรสาติ ในกาละเมื่อนั้น โปกขรสาติพราหมณ์ก็ได้หื้อแต่งดา ยังของอันควรเกี้ยวควรสัน มีปณีตในตี้อยู่แห่งต๋นแล้ว ก็เอาใส่ในรถนา เมื่อหาโคมไฟอันตังหลายยังส่องแจ้งอยู่ คือว่ายังบ่รุ่งแจ้งเตื้อ ก็ขับรถออกจากเมืองอุกกัฏฐนคร มุ่งหน้าไป หาราวป่าอิจฉานังคลวัน กันไปสุดตางรถแล้ว ก็เตียวเข้าไปหาพระพุทธเจ้า จ๋นเถิงตี้พระพุทธเจ้าอยู่หั้นแล พราหมณ์ก็ได้ฟู้กำโดยพระพุทธเจ้าหั้นแล เมื่อก๋านฟู้อู้ปอเป๋นเครื่องระนึกเถิงกั๋นก็สำเร็จแล้ว ดังอั้นพราหมณ์ก็จึงนั่งตี้อันสมควรแก่ต๋นกำนึ่งแล้ ว ก็ไหว้ว่า ข้าแต่พระโคตมะ อัมพัฏฐมาณวะลูกศิษย์แห่งข้าได้มาตี้นี้บ่จ๊า พระพุทธเจ้าตอบว่า ดูกราพราหมณ์ อัมพัฏฐมาณวะและมา พราหมณ์ถามว่า ต้านได้ฟู้อันใด กับด้วยอัมพัฏฐมาณวะบ่จ๊า พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ดูกราพราหมณ์ ได้ฟู้อู้กั๋นแต๊แล พราหมณ์ถามต่อไปแถมว่า ต้านได้ฟู้อู้กับอัมพัฏฐมาณวะโดยเรื่องอันใดจ๊า ลำดับนั้นพระพุทธ เจ้าเล่าเรื่องตี้ได้อู้ฟู้กับอัมพัฏฐมาณวะหื้อโปกขรสาติพราหมณ์ได้ฟังจุ๊ประก๋านหั้นแล เอวังวุตเต ในเมื่อพระพุทธเจ้ากล่าวดังนี้แล้ว โปกขรสาติพราหมณ์ก็ไหว้ว่า ข้าแต่พระโค ตมะ อัมพัฏฐมาณวะเป๋นคนง่าวหาผญาบ่ได้ ขอพระพุทธเจ้าจุ่งขมาอดโต้ษแก่มันเต๊อะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ขอหื้ออัมพัฏฐมาณวะจุ่งมีความสุขแด่เต๊อะ ใน กาละนั้นโปกขรสาติพราหมณ์ได้พิจารณาหันยังมหาปุริสลักขณะ 32 ประก๋านเป๋นอันส่วนนัก ยังค้างแต่สองประก๋าน คือคุยหะอันเร้นอยู่ในฝักกับลิ้นอันใหญ่ พราหมณ์ก็จึงส ลังสังกาใจ๋อยู่ ยังบ่มีศรัทธาและปสาทะแต๊ ในลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงคะเนงใจ๋ว่า โปกขรสาติพราหมณ์หันมหาปุริสลักขณะ 32 ประก๋านแห่งเฮาเป๋นส่วนมากแล้ว ยังค้างอยู่สองประก๋าน คือคุยหะอันเร้นอยู่ใน ฝักกับลิ้นอันใหญ่แห่งเฮา พราหมณ์จึงสลังสังกาอยู่ ยังบ่ศรัทธาปสาทะเตื้อ เมื่อพระพุทธเจ้ากึ๊ดดังนี้แล้ว จึงสำแดงอิทธาภิสังขาร บันดาลโปกขรสาติพราหมณ์หื้อได้หันพระคุยหะอันเร้นอยู่ใน ฝัก แมบลิ้นสอดเข้าหูตังสอง ปิ๊กไปปิ๊กมาแล้วก็เอาปกหน้าผาก โปกขรสาติพราหมณ์ก็คะเนงใจ๋ว่า สมณะโคตมะประกอบไปโดยมหาปุริสลักษณะ 32 ประก๋านครบถ้วนบ ริบูรณ์แต๊แล ก็ไหว้ว่า ขออาราธนาพระพุทธเจ้าจุ่งรับภัตตาหารในวันนี้แด่เต๊อะ พระพุทธเจ้ารับอาราธนานิมนต์โดยอาก๋านสงบอยู่ โปกขรสาติพราหมณ์ก็ฮู้ว่าพระพุทธ เจ้ารับนิมนต์แล้ว จึงไหว้หื้อฮู้ภัตตกาละว่า ข้าแด่พระพุทธเจ้า บัดนี้ได้เวลาแล้ว ภัตตาหารก็ได้กระตำสำเร็จแล้ว อถโข ภควา ในกาละยามนั้นเป๋นเว ลาเมื่อเจ๊า พระพุทธเจ้านุ่งผ้าอันตรวาสก ถือบาตรและจีวระแล้วเสด็จนาถเจ้าไปอยู่ตี้แห่งโปกขรสาติพราหมณ์ พร้อมโดยหมู่ภิกขุสังฆะตังหลาย นั่งเหนืออาสนะตี้พราหมณ์อันจัดปูไว้ ดีแล้ว โปกขรสาติพราหมณ์ก็อังคาสพระพุทธเจ้าหื้ออิ่มโดยโภชนะอันประณีตโดยมือแห่งต๋น และหมู่มานวะก็อังคาสภิกขุสังฆะตังหลาย เมื่อพระพุทธเจ้าเสวยภัตตาหารแล้วก็วางมือ คือว่าเอามือออกจากบาตรแล้ว โปกขรสาติพราหมณ์ก็นั่งเหนืออาสนะอันต่ำเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในตี้ควรแห่งนึ่ง พระพุทธเจ้าก็เตสนาอนุปุพพิกถาแก่โปกขรสาติพรา หมณ์ แล้วก็สำแดงยังตานกถา ศีลกถา สัคคกถา สำแดงโต้ษแห่งเสวยก๋ามอันต่ำจ๊าเศร้าหมอง และเตสนาอานิสังสะแห่งอันออกจากก๋าม เมื่อพระพุทธเจ้าฮู้ว่าจิตใจ๋แห่งโปกข รสาติพราหมณ์มีจิตอันโล่ง มีจิตอันอ่อนโยน มีจิตอันปราศจากนิวรณธรรมผ่องใสแล้ว จึงเตสนาธรรมอันพระพุทธเจ้าตังหลายยกขึ้นสำแดงโดยต๋น ก็คือว่า ทุกขสมุทัยนิโร ธมรรคะ หื้อแก่พราหมณ์โปกขรสาติ หื้อมีดวงต๋าอันปราศจากธุลี ปราศจากมลมลทิน ได้เกิดขึ้นแล้วแก่โปกขรสาติพราหมณ์ ว่ายังกิญจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโร ธธัมมัง มีอัตถะว่าสิ่งใดสิ่งนึ่งมีความเกิดขึ้นเป๋นธรรมดา สิ่งนั้นก็ย่อมมีความหมดความดับไปเป๋นธรรมดา ความฮู้อันยิ่งเยื่องนี้เกิดมีแก่โปกขรสาติพราหมณ์ในตี้นั้นแล อุป มาเหมือนผ้าบริสุทธิ์ปราศจากมลมลทิน เปิงควรดีย้อมโดยน้ำย้อมนั้นแล อถโข พราหมโณ โปกขรสาติ ในกาละนั้น โปกขรสาติพราหมณ์ได้หันธรรม ได้เข้าเถิงธรรม ได้ฮู้แจ้งยังธรรม ได้ข้ามป๊นความสงสัย บ่มีความสะหลังสังก๋า เถิงความกล้าหาญ บ่เจื้อกำสอนปุคคละผู้ใดในสัตถุศาสนาแล้ว ก็ไหว้พระพุทธเจ้าว่า ข้าแด่พระพุทธเจ้า กำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป๋นอันเป่งแจ้งดีนัก พระพุทธเจ้าสำแดงธรรม โดยปริยายอันละเอียด อุปมาเหมือนปุคคละผู้ปะปื๊ดของตี้คว่ำหื้อหงาย จี๊หนตางแก่คนตี้หลงตาง กันบ่อั้น ก็เหมือนคนส่องไฟในตี้มืด โดยกึ๊ดใจ๋ว่าคนมีแก่นต๋าจักผ่อหันรูปดังนี้ ข้าแด่พระพุทธเจ้า ตั๋วของผู้ข้าพร้อมตังลูกเมียและบริวารอามาตย์ ขอเอาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าว่าเป๋นสรณะตี้จั้งตี้เปิง ขอพระพุทธเจ้าจุ่งตรงจ๋ำผู้ข้าว่าเป๋นอุบาสกผู้เถิงส รณะตลอดเสี้ยงจีวิต นับตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป ขอพระพุทธเจ้าจุ่งไปสู่ขระกูลโปกขรสาติ เหมือนดังเข้าไปสู่ขระกูลอุบาสกคนอื่นในเมืองอุกกัฏฐะ หมู่มานวะมานวิกาในขระกูลโปกข รสาติจักไหว้และลุกขึ้นต้อนฮับ จักถวายเสนาสนะและน้ำ จักเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เปื้อหื้อเป๋นพระโยชนะและความสุขแก่มานวะมานวิกาตังหลาย เสี้ยงกาละอันยาวนานนั้นแล พระพุทธเจ้าตอบว่า ดูกราพราหมณ์ ต้านกล่าวจอบแต๊ และว่าอั้นก็มีวันนั้นแล อัมพัฏฐสุตตัง นิฏฐิตัง กิริยาสำแดงพระธรรมเตสนาอัมพัฏฐสูตรผูกถ้วนสี่ ก็บวรมวลกาละควรแล้ว เต้านี้ก็บังค มสมเร็จสำเร็จ